Ina kece ga. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vacava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vacava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Kevaka au na tawase mai vua, au na sega ni na rawata e dua na ka. Ka ni sa i koya ga na vurevure ni bula taucoko ka vakalougatataki. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vacava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Talei vei au. Ni vakila ni tiko na Kalou. Se mani vacava na liwa ni cagi, na ua ke sa vodo mai. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Ni tiko ga ko Jisu ena maravu na ilakolako. Amen. Amen. Talei vei au. Amen. Au kerea meda vakasosotaki ira mada na marama ena vuku ni sere era laga rawa vei keda ena yakavi nikua. Da vakavinavinakataka na nodra rairai vinaka. Amen. Ena yakavi vinaka oqo, ka eda raica ga na lagilagi ni Kalou ki na nodra bula, na iserau ni Kalou e dodonu me tiko na iserau ni Kalou ki na noda bula. Emeni. Emeni. Na gauna oqo ka ena vakarau vakayacori vei keda na kena kau cake mai na senikau. Au na kerei rau e rau na marama, na marama tina ni noda soqosoqo lewe ni lotu. Radini talatala Elenoa Colati, na kerei kemuni mo ni gole cake tiko mai vaka kina vei Nau Soko. Ni gole cake tiko mai, qo na gauna bibi, na gauna e vakananumi kina na nodra bula na marama vei keda, na noda bula na marama. Vei ira na marama tina ko era sa gole yani vata kei keda na marama, da vakavinavinakataka na Kalou ni da tiko rawa na loma ni vale na yakavi nikua. Au kerei rau na marama tina ni soqosoqo lewe ni lotu, Radini, vaka kina vei Nau Soko. Gole cake mai, ni vakarau mai kau cake tiko mai na senikau vei keda. Vei rau na marama, rau na kauta cake tiko mai na senikau. Rau vakarautaki kemudrau, Sister Naomi, kerei kemuni mo ni mai macalataka na ibalebale ni vutu senikau. Amen. Praise the Lord. Ni bera ni kau cake mai na senikau ena yakavi nikua, au kila ni se qai vakadua oqo me na mai vakamacalataki se a tekivu mai vakacava na kena dau kau mai na senikau. Me ra mai nanumi kina ira na marama tinada. Na italanoa ni senikau oqo e tekivutaki mai baleta dua na gone yalewa lailai. Da rawa ni vakatoka me lewe ni Missionette, na dua na isoqosoqo lotu e Amerika oqo. Na gone yalewa oqo, veisiga tabu kece dau gole tiko mai valenilotu. Ni dau suka na lotu, dau waraka tiko o koya me sa ra gole, qai dau mai digitaka o koya e vica na senikau ena itutu ni vunau me dau kauta. Sa qai dau raici koya tiko na italatala, dau vakatataro na italatala se kau tiko mada i vei na senikau oqo. Ia, e sega soti ni dau sulusulu vinaka na gone yalewa lailai oqo. Nona dau lako tiko mai na vale ni Kalou, e dau lako duadua mai, e sega ni gole mai e dua na nona itubutubu se dua na wekana me rau gole vata mai. Dua na Siga Tabu, nona sa baci vakatomika na senikau, qai tarogi koya na italatala: "Na senikau ni cava o dau kauta tiko na veisiga tabu?" Qai tukuna o koya: "Au dau kauta tiko vei na marama na tinaqu." Tarogi koya o na italatala: "E tiko i vei na marama na tinamu?" Qai tukuna o koya: "O koya e sega ni rawa ni gole mai. O koya e tiko mai dua na vanua ga e voleka ga i ke." Rau sa qai veimuri kei na italatala. Muri koya na italatala, qai raica o koya ni rau sa gole dua na ibulubulu. Rau gole na ibulubulu, sa raica na italatala ni sa lai biuta na ivutu senikau na gone yalewa lailai oqo. Qai tukuna o koya vei na italatala: "Oqo na marama na tinaqu. Na veigauna kece au kauta mai na senikau, meu mai vakaraitaka vua na noqu vakavinavinaka." Na nona veisusu ki na noqu bula. Tarai na italatala vakalevu na veika e raica, veika e mani vakatarogi koya, qai tukuna o koya: "E dina niu sa sega ni rawa ni na tukuna vei koya meu vakalesuya vei koya na noqu vakavinavinaka, na ivutu senikau ga au dau kauta mai, meu mai vakaraitaka ga vei koya meu dole, meu tovolea meu dole ga vei koya na nona veisusu ki na noqu bula." Rau gole cake tiko mai o rau na marama, rau kauta na senikau. Keimami via vakavinavinaka tale ga vua na marama na radini talatala qase ni valenilotu, vakakina vei radini talatala qase vakacegu na Usoko. E kau tiko mai na ivutu senikau oqo, e lako vata tiko mai na neimami vakavinavinaka levu sara vei kemudrau ena veisusu ena loma ni soqosoqo lotu ena siga edaidai. Vuqa beka na gauna keimami na sega ni vakayacora na veika ni ilavaka mai vei keimami, e lailai beka na neimami veitokoni vei kemudrau. Ena ivutu senikau oqo e kau mai na neimami nanumi kemudrau, kemudrau na isolisoli ni Kalou ena isoqosoqo lotu, baleti keimami na marama. Dina ni ra tiko oqo eso na marama ra kalougata ni se bula tiko na marama na tinadra. Ia vei keimami e vica ko sa mai liu yani na marama na tinai keimami. Keimami vakananumi ira tale ga ena ivutu senikau oqo, mai soli kina vei kemudrau na tinai keimami vakayalo, mo drau na ciqoma na neimami vakavinavinaka levu na isoqosoqo lotu. Na neimami loloma ni vakavinavinaka yadudua na marama vei kemudrau na tinai keimami vakayalo ena siga nikua. Au kerei ira na marama me ra gole cake mai, me na mai laga tale ga vei keda na ikarua ni sere. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka vaqo na vosa ni Kalou, me vaka kau sa bula, kau na bula tale ga vakakina. Au vakavinavinakataka na ivutu ni senikau, vutu senikau rairai vinaka ni vakarautaka na soqosoqo ni marama ena loma ni vale ni lotu oqo. Na rairai totoka ni senikau oqo e varaitaka tale tu ga na nomuni bula na marama ena loma ni soqosoqo lotu e New Hope ena yakavi ni siga edaidai. Na kena rairai totoka, na kena bulabula vinaka e varaitaka sara tale tu ga na Kalou ni da qarava tiko ena yakavi ni siga edaidai. Au vavinavinaka tale ga vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na digidigi mo ni digitaka mo ni qarava kina na Kalou. Amen. Amen. E dua na ka e sau levu ena yakavi ni siga edaidai. Au rawa ni kaya e nomu digitaka. Hallelujah. Keda na marama, keda na tamata vakayadudua, me da qarava na Kalou. Ni da sarava na veika e vakayacora vei keda na Kalou. Na iyau talei e tu e vuravura oqo e sega ni rawa ni volia rawa. Vakauasivi na icegu ni bula e solia vei keda. Ni dau kida mai e dua na rarama, kida vata tu kei na nona loloma. Ni solia tiko vei keda na nona kaukauwa kei na icegu ni bula ena dua na siga. Ia au vavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na nomuni digitaka na WMA New Hope ena yakavi ni siga edaidai. Me da qarava na Kalou. Au rawa ni kaya ena yakavi ni siga edaidai, qarava sara vakaukauwa. Solia kina na nomu dina, solia kece kina na nomu igu. Me vaka ga na nona cabe tiko na Kalou ena dela, me lako ki na dela ni Kalivari. Na veika dredre e lako curuma. Au rawa ni kaya vei iko ena yakavi ni siga edaidai. Sau levu na loloma na ka e caka vei keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vosota, kevaka o lako curuma na dredre. Vosota. Amen. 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 Kevaka e bibi na icolacola, vakataqara vua ena yakavi ni siga edaidai. Kevaka e mavoa na yalomu, masuta na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Baleta na cava? Baleta o koya e bula tiko ena yakavi nikua. E yawa na isulu da tokara, e voleka o koya ena keda maliwa ena yakavi ni siga edaidai. Sau levu na nona loloma vei keda. Au rai ni kaya ena yakavi ni siga edaidai, da vakavinavinaka ena yakavi nikua. Ni o digitaka mo mai qarava na Kalou, vakalougatataki keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vaka na gone ni tagici tinana, au luve ni yali kau galili tu. Au qai sota vei Jisu, kau sa qai nona dina tu. Sa veisau veika kece sara, kece sara, butobuto sa yaco me rarama, me rarama. Au qai sota vei Jisu, kau sa qai nona dina tu. Mataboko vakayaya mo voli, gadreva tu na veituberi veikaroni. Au qai sota vei Jisu. Butobuto sa seyavu tu. Sa veisau veika kece sara, kece sara. Butobuto sa yaco me rarama, me rarama. Au qai sota vei Jisu, kau sa qai nona dina tu. Sa veisau veika kece sara, kece sara. Butobuto sa yaco me rarama, me rarama. Au qai sota vei Jisu, kau sa qai nona dina tu. Au qai sota vei Jisu, kau sa qai nona dina tu. Au qai sota vei Jisu, Kau sa qai nona dina tu. Vinaka, eda na kerea tiko na noda italatala qase me na goletaka mai me na mai masulaki keda na marama. Amen. Na tikina qo na qo. Amen. Marama. Amen. It's good to be a woman, but it's much better to be a woman of God. Amen. Hallelujah. Tiko kina na veivakabauti ni Turaga. Praise the Lord. O ira na nomuni solisoli taucoko, era na nomu lewe ni lotu. Nomuni itavi mo ni tuberi ira vei Jisu. Tukuna vei ira na vosa ni Kalou, tukuna vei ira na Kalou. O ira era na vakarorogo vei kemuni. Amen. Hallelujah. It's not too late. Hallelujah. Share with them about the love of God. Share them about the word of God and share about them about Jesus Christ. Tell them that they need to have a relationship with Jesus. Era na nomu itavi sara ga o iko. Era na vakarorogo vei iko. Au vakasamataka o rau na, koya o rau na luvei Jone Waisele. Hallelujah. Na marama na tinadrau na marama dau masu. Amen. Marama dau masu. Amen. Kila na cava? O rau, o na marama koya tara ga na luvedrau Waisele. John Wesley touched the world. Amen. God can just use you. God can just use anybody. Na Vosa Vakaibalebale na kena wase na 31, ena tikina e 30. Charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Amen. Na bula ni rerevaka na Kalou. Teivaka ki na mata ni yalomu. So na gauna na dau tu taudua. Haleluya. Era yawa taucoko na nomu itokani, yawa na nomu matavuvale, ia na bula ni rerevaka na Kalou. Amen. You must have the fear of the Lord. Tukuna o koya, that woman will be praised. You know who's gonna praise? God himself. Na Kalou sara ga vakataki koya. Hallelujah. Ena vakacaucautaki iko. Ena vosa vakalougatataki iko. Hallelujah. Ena talanoataki iko na Kalou. Amen. Ena tukuni iko na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Ena vakabauti iko na Kalou. Amen. Amen. Hallelujah. Ia na e dua na marama na iVola Tabu. Hallelujah. Ena bula dredre e lako curuma, e tiko ga vua na yalo ni rerevaka na Kalou. Hallelujah. Vakayagataki koya. Hallelujah. Dua na nona cauravou Samuela, dua na parofita rogo, dua na parofita duatani. Hallelujah. Vakayagataki koya na gauna. Hallelujah. Mai Isireli. Amen. Amen. E parofita dau masu. Hallelujah. E parofita kila na domo ni Kalou. Amen. Hallelujah. Na bula ni rerevaka na Kalou. Meda cuva ki sobu mada ena masu. Au kerea mo ni laveta mada ga na Kalou. I want you to praise the Lord. Hallelujah. The fear of the Lord. Amen. Hallelujah. The fear of the Lord, hallelujah, is the beginning of wisdom. Amen. The woman who fears the Lord, amen, will be praised. God himself will praise you. Amen. Father, we want to thank you for today. Hallelujah. Day that has been assigned for the mothers. Hallelujah. Mothers all over the world, and more so the mothers of this church. We are blessed by the mothers of this church. And Father, we want to thank you. I want to thank you as the pastor of this church for all the mothers that are here at the altar in your presence, Father God. You know them by their name. You know them, hallelujah, by what they go through. You know what they are going through right now, Father God. Hallelujah. Hallelujah. Au laveti ira vei kemuni. Au masulaki ira ki vei kemuni. Au cabori ira ki vei kemuni. Na ligamuni Jiova, me na dodo. Me na tarai ira vakayadudua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna ko ni tarai ira kina na Kalou, me na dodo na ilumu. Me na dodo na kaukauwa. Me na dodo na nomuni vinaka. Hallelujah. Dodo na nomuni veivakabulai vei koya e tauvimate, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na nona vuku kei na yalomatua, na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni vakaliuci kemuni na Kalou. Ena nomuni vosa, ena bula savasava, ena bula ni talairawarawa. Au masu na Kalou ki vei kemuni, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na yalomuni na Yalo Tabu na Kalou, me na teivaka the fear of the Lord. Right now in Jesus' mighty name. Ki na mata ni yalodra, ki na nodra vakasama, ki na nodra bula. Ni uvuci ira, ni ukucavutaki ira edaidai na Kalou. Ena kaukauwa ni yacamuni, veivakayagataki tale ga, ena vua ni bula sa vo. Au sa cabori ira vakayadudua, vinaka vakalevu, na nona dui matavuvale. Hallelujah, na veidredre era lako curuma na Kalou. Hallelujah, na veileqa ni bula era lako curuma. Ko ni kila duadua ga Jiova. Hallelujah, kemuni na Kalou, the God of second chance. Hallelujah, vinaka vakalevu na nomuni favor. Me na nonovi ira edaidai. Na nomuni dra Jisu, koya ka dave mai Kalivari. Na dra e vakayaco ka mai, hallelujah, vuravura oqo. Na dra e vakayaco ka mai lomalagi, na dra ka dave. Ka tiri mai na kauveilatai. Hallelujah. Au sa plead taka vei ira vakayadudua sara. Hallelujah, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. I plead the blood of Jesus. Ena mata ni yalodra, ena yagodra. Ena nodra vakasama, ena nodra conscience. Hallelujah, hallelujah. Ena yaca i Jisu. Me ra sa vakalougatataki ena nomuni dra. Me ra sa vakasavasavataki ena nomuni dra. Hallelujah. Me ra sa ukucavutaki ena nomuni dra. Hallelujah. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni dra. Hallelujah. Era na dau vakatusa ena veigauna taucoko ga. Au sa vosa vakalougatataki ira edaidai. Na nona dui matavuvale na Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, me nomuni kina na vakarokoroko. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Be blessed, be blessed, be blessed. Praise the Lord. Vinaka vakalevu, talatala, da vakavinavinakataka na veivakalougatataki kei na masu e vakayacori vei keda na marama. Gauna qoka, au na sega tale ni taura tale dua na gauna. Gauna qo sa da na vakarorogo kina na vosa ni Kalou, me na wasei vei keda. Au vakabauta ni o ratou sa vakavakarau tu o ratou na marama qo. Au raica tiko mai na loma ni macawa, au sa dua vei ratou sa biuta cake. We are counting down days now. So God is really good. God is doing a great thing in our life, in our lives, in the lives of the women. Ke ni na raica tiko na program qoka, na theme ni program qoka baleti Queen Esther. Au vakabauta ni o ni kila na talanoa kei Queen Esther. Na tikina ni Vola Tabu e tukuni tiko ya vei keda: Ia kevaka ko sa galu sara ena gauna oqo, ena qai yaco na veisereki kei na bula vei ira na Jiu mai na dua na yasana tani. Ia ena vakarusai ga ko iko kei na nomu mataqali i tamamu. Ko cei e kila? Qo na qaqana, this is a very, a verse that I really love, eh? Ko cei e kila de ko sa yaco beka mo ranadi ena vuku ni gauna oqoka? Au bolei keda na marama, you are the queen of the now. Wherever you at, in the church that we are in right now, au vakabauta that you can stand up to be a mighty woman of God. In any gift that the Lord has given to you, you can use it me vakarokorokotaki kina na Kalou levu oqoka. Au sa na kaciva sara na matai ni vunau, Sister Roliti. Eratou lewe vica eratou vunau tiko vei keda na yakavi oqo, ke sa soli tiko ga vei iratou e vica na gauna. Ke sa na balavu na nomudou vunau, sa na vukei keda ga na Kalou. Da na rokova ga na Kalou, baleta ni matai na, dua ga na Siga Tabu ena loma ni yabaki oqoka, eda vakananuma kina na noda bula na marama. So, Roliti, I welcome you up here in God's name. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Praise the Lord. Kerei me da vaseuseutaka mada na Kalou. Amen. God is taking us to another level. Amen. This is another level. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Au rokova, au laveta na Kalou ena yakavi ni siga nikua, ena vuku ni nona veimaroroi, ena vuku ni nona veitaqomaki, vakauasivi na icegu ni bula e solia lesu tale vei au na Kalou. Tava tukituki tale tiko kina na uto oqo, rawa tale meu mai duri kina ena matamuni ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Praise the Lord. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu na vakavinavinakataka kina na turaga italatala, nona solia na itutu ni vunau oqo, me rawa ni mai wasei kina na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula na lewe ni komiti, na nodratou veivakabauti ena yakavi ni siga nikua, rawa tale meu mai duri ena yakavi ni siga nikua, meu wasea na vosa ni Kalou, na veika e vinakata na Kalou me da rogoca vakaisoqosoqo lewe ni lotu ena iotioti ni gauna oqo. Amen. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nikua, bera ga niu veiwasei tiko na yakavi ni siga nikua, u via taura na gauna oqo meu vakatutusa kina vei keda taucoko na marama. Tu beka na vosa au tukuna, e vakamavoataka na yalomuni, se na ivukivuki beka ni bula, na ivalavala beka ni bula, au vakaraitaka, ni sega ni taleitaka, au sa kerea na nomuni veivosoti. Au kerea na nomuni veisereki ena yakavi ni siga nikua. Praise the Lord. Emeni. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nikua, au kerea me da raica sara na noda lesoni ena yakavi ni siga nikua. Mai na ivola nei Ruci. Praise the Lord. Na vola nei Ruci, na kena wase e 1, tikina e 11 ki na tikina e 14, lade sara ki na tikina e 16 ki na tikina e 18. Kevaka tautauvata na nodaru iVola Tabu, na drau ni pepa 291. Ruci wase 1, tikina e 11 ki na tikina e 14. Ke sa kune me sa na qai vakarogotaki yani. A sa kaya ko Neomai, drau lesu yani na luvequ, na cava drau na lako vata kina kei au? Se vo tiko li na luvequ tagane e ketequ me rau watimudrau? Drau lesu tale na luvequ, drau lako ga yani niu sa rui qase ka sa sega ni rawa kina na noqu vakawati. Kevaka kau na kaya au sa nuinui tiko, io, kevaka kau sa vakawati ena bogi edaidai, ka sa vakasucuma tale ga eso na gone tagane, drau na wawa li vei rau, me rau cauravou mada, drau na kakua kina ni vakawati oqo, me kakua ga na luvequ, Niu sa rarawa vakalevu ena vukumudrau, ni sa bikai au na liga i Jiova. A ratou sa veitagicaki vakadomoilevu, sa reguca na vugona ko Oripa, a sa kabiti koya ko Ruci. Lade sara ki na tikina e 16. A sa kaya ko Ruci, mo kakua ni cikevi au, meu laivi iko, ka meu lesu meu kua ni muri iko. Niu na lako ki na vanua ko na lako kina, ia na vanua ko tiko kina kau na tiko tale ga kina, ia na kai nomu era na kai noqu, ia na nomu Kalou tale ga ena noqu Kalou. Ena vanua ko mate kina kau na mate kina, kau na bulu tale ga kina. Me cakacaka vakaoqo vei au ko Jiova, ka vakaikuritaka tale ga, kevaka sa tawasei kedaru e dua na ka tani, na mate duadua ga. Tikina e 18 e kaya, ia ni sa raica ko koya ni sa dei tiko ga na lomana me rau lako vata kaya, sa cegu ni vosa vua. Kerea meda cuva ki so mada na masu. Na Kalou, keimami vavinavinakataki kemuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami laveta na yacamuni Jisu, na yaca ni bula, na yaca kaukauwa, na yaca qaqa. Na yacamuni Jisu e rai kina na mataboko, e rogo kina na didivara, e lako kina na lokiloki. Turaga Jisu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na veika sa dredre vua na tamata sa rawarawa duadua ga vei kemuni. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na veika o ni vinakata na Kalou me keimami na rogoca vaka e lewe ni soqosoqo lewe ni lotu, vaka marama tina ena yakavi ni siga nikua. Keimami kerei kemuni Turaga na Yalo Tabu mo ni veivuke, ni vukei keimami Turaga me keimami na talairawarawa ki na nomuni vosa, ka vakaivalavala taki keimami tiko kina na Kalou ena iotioti ni gauna oqo. Au sa vakatikitiki na nomuni vada mo ni vosa Turaga na Yalo Tabu. Sega ni guilecava na Kalou me na soli taucoko vei kemuni na lagilagi, rokovi, cecere, na dokai. Keimami na qarauna na Kalou mo ni na vosa vinakataki duadua ga. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula ka dauloloma dina duadua ga. Amen. Praise the Lord. Na noqu ulutaga ena yakavi ni siga nikua, e kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, mo dou gumatua sara ni maroroya na lomavata ni Yalo Tabu ni da sa vauci vata ena veivinakati. Praise the Lord. Kerea meda vakasausau taka mada na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Amen. Na ivola nei Ruci e vakananumi keda tiko na Kalou ni o koya e dau onotaka na noda digidigi. Ena yakavi ni siga nikua e talei ni da raica ena ivola oqo nei Ruci na veika lelevu kei na kena vinaka ni da maroroya na bula ni duavata, na lomavata, na veilomani kei na cakacaka vata. O Ruci, o koya na marama ni Moapi. O Ruci e a basika kina o Jese, e lai basika kina na tui oqo o Tevita, e lai basika sara kina na Gone Turaga o Jisu, o koya na noda iVakabula. E levu na dina lelevu kau raica ni tiko ena ivola oqo me baleti Ruci. She was a great asset in the kingdom of God. She was a powerful woman of faith. She was a woman of integrity. She was a woman of excellence. She was a woman of great determination. She was highly favored by God, and she was also heavenly defended. She was a woman of destiny. She was a woman of purpose. O Ruci, she was a widow and at an early age. Ena gauna sa mate kina na turaga na watina, au vakabauta that she was left with two options. Me biuti nona mother-in-law, se me rau sa na lako vata tiko ga ka yacova na mate. Io, au marautaka na ka e cakava o Ruci. O koya qai digidigi donu. E digitaka o koya to stay connected and committed and be submitted to her mother-in-law's instructions, and she was determined to follow her. Dina ni sa mai mate, ni sa mai sota kaya o koya na dredre. But she made up her mind to follow her. She made a very powerful statement indeed. Kau vakabauta ni na vukei keda na Yalo Tabu, meda na ciqociqo ka talairawarawa ki na veika e vinakata vei keda na Kalou meda cakava ena iotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Meda rawa ni kune, meda bula kaukauwa ka bula qaqa tiko ga ena mata ni Kalou. Praise the Lord. Me yacova na nona lesu mai, meda gumatua sara ni maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Amen. E dua vei ira na dina oqo e tiko ena tikina e 6, e kaya tiko o Ruci: A sa kaya ko Ruci, mo kakua ni cikevi au, meu laivi iko, ka meu lesu meu kua ni muri iko. Niu na lako ki na vanua ko na lako kina, ia na vanua ko tiko kina kau na tiko tale ga kina. Ia na nomu Kalou ena noqu Kalou, ia o ira na kai nomu era na kai noqu. Ena vanua ko mate kina kau na mate kina, kau na bulu tale ga kina. Kevaka sa tawasei kedaru e dua na ka tani, na mate duadua ga. Isn't that a powerful statement? Praise the Lord. Amen. E talei ni da sarava na iyaloyalo ni nodrau bula ni veimositi kei na veiwekani vinaka e rau mai cakava, e rau mai vakaraitaka na veivugoni oqo. Na digidigi donu nei Ruci kei na nona vakatulewataka e lomana me rau na gole vata kei na vugona ko Neomai, e kunea kina o koya na favor, na favor mai vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua. E tukuna vakavica o Neomai vei Ruci me kua ni muri koya, but she was so determined to follow her mentor, who was Naomi, ena yakavi ni siga nikua. Niu raica na bula ni marama oqo o Ruci, e vuqa na ka au raica ni da rawa ni vuli mai kina. Na kena imatai, na nodrau maroroya na bula ni veiwekani vinaka. Vakauasivi na nodrau vaqaqacotaka tiko ga na bula ni veilomani, na bula ni veimositi, na bula ni veikauwaitaki, na bula ni veirokorokovi, na bula ni loloma dina e vakalou, na kena maroroi na bula ni duavata ka cakacaka vata. Ena iotioti ni gauna oqo, praise the Lord. Ena yakavi ni siga nikua, meda gumatua, meda gumatua ena iotioti ni gauna eda sa bula donumaka, meda maroroya tiko ga na lomavata ni Yalo Tabu. Praise the Lord. E rua na taro au na via taroga vei keda ena yakavi ni siga nikua, e vakacava li? Edaru se maroroya tiko beka li na lomavata ni Yalo Tabu? Kena ikarua, e sa mai luluqa beka li na nodaru bula ni maroroya na lomavata ni Yalo Tabu? Me vukei iko kei au na Yalo Tabu ni Kalou nikua. Ka sa noqu masu tale ga, ke dua na ka me daru kerea vua na Kalou ka digitaka nikua, oya me vakalevutaka ki na nodaru bula, sa i koya me daru na vaqaqacotaka tale na nodaru bula ni maroroya tiko ga na lomavata ni Yalo Tabu. Na veilomani, na veikauwaitaki, na veimositi, na veimaroroi. Me daru na dau maroroya na kedra itukutuku na ganeda se tacida era malumalumu ena ivalavala ca, na dau veinanumi, na bula ni veirogorogoci, na bula ni veivakarokorokotaki. Ena yakavi ni siga nikua, me vaka e kaya na vosa ni Kalou, dou veilomani me vaka na veitacini ka veisiviti ena veivakarokorokotaki. Na loloma dina e vakalou, nuinui na vakabauta kei na loloma, na ka sa uasivi iratou na tolu oqo, na loloma. Ena yakavi ni siga nikua, dravudravua se vutuniyau, me daru na solia tiko ga na loloma ki vei ira na wekada. Ni daru na maroroya tiko ga na lomavata ni Yalo Tabu, e levu na ka lelevu ena kune kina, ena kauta mai. Dynamic changes spiritually and physically ena yakavi ni siga nikua. Ena thrive na noda isoqosoqo lewe ni lotu. Ena yakavi ni siga nikua, e levu na isoqosoqo lewe ni lotu era thrive ena siga nikua. Au vakabauta baleta ga ni ra maroroya tiko na cava ya, na lomavata ni Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. God commands his blessings where there is unity. Era na cici mai na tamata, e kaya na vosa ni Kalou, ni ra na raica na nomudou ivalavala vinaka, era na vakarokorokotaka kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Miracle will happen. Supernatural breakthrough. Revival explosion ena yakavi ni siga nikua. Au vakabauta ka nuitaka ena veivuke ni Yalo Tabu ki na noda dui bula ni da na ciqoma ka talairawarawa ena vuku ni dusidusi vinaka rau sa mai biuta koto rau na marama tuakada oqo, ko Ruci kei Naomi. Me na itekitekivu vou vei keda na Siga Tabu ni tina nikua, kei na vakavinakataki na noda bula ni veiwekani. Vakauasivi na kena maroroi tiko ga na lomavata ni Yalo Tabu. E daidai na siga ni bula, e daidai na siga ni vinakati. Niu na lako ki na vanua ko na lako kina, ia na vanua ko tiko kina, kau na tiko tale ga kina. Ia na kai nomu era na kai noqu, ia na nomu Kalou ena noqu Kalou. Na vanua ko mate kina, kau na mate kina, kau na bulu tale ga kina. Kevaka sa tawasei kedaru e dua na ka tani, na mate duadua ga. Meu tinia, we are God's greatest asset in the kingdom of God. We are women of excellence. Arise and shine. We are women of integrity. We are women of great faith. We are women of power. We are women of destiny. God commands his blessing where there is unity. The unity of the Holy Spirit in us will bring revival explosion, will bring dynamic changes in the church, in our families, wherever we are. The unity of the Holy Spirit in us will change the atmosphere and will bring forth blessings in us. The unity of the Holy Spirit in us will bring miracles and wonders among us. Vakalougatataki keda na Kalou. Praise the Lord. Na noda vakasama vakayalo na yakavi vinaka nikua, ena kena lesoni e kune mai na Maciu, na kena wase 26, tikina e 7 ki na 13. Ia me vaka ni toro tiko ga na gauna ni noda wase ni vosa ni Kalou nikua. Au kerea meda na qai vakawilika toka ga yani na noda dui gauna galala na tiki ni lesoni qo. Na italanoa